Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di sana aku sedang standby, sedang lembur ko sasudah teleponan tadi jo Mamak Bagindo Tanameh dengan Mamak Ketua KAN di Koto Anau dan lain-lain. Tadi teleponan ado tu di konten channel YouTube ambo. Tu nyo hasil karya kami sanak. Kami melayani masker Kajati Kajari. Riau, Aceh, NTT tu kan. Tu NTT, Garut, Aceh Jaya, Aceh Barat Daya bagai kan. Pakanbaru, cukuik, Bengkulu, macam-macam, Paser, Tarakan, jo baju dinas sabagai Bengkulu, kan, macam-macam. Jadi kami manarimo jaik kabaya, gaun panganten, masker instansi, yang disablon, yang dibordir pun ado, macam-macam. Tu nyo jamnyo sanak, ampia jam 3 lah kan, masih lembur. Ko sawah kami di rantau. Tu ko kudo basi nan tigo bulan kaliliang Sumbar ka batang ko. Dari tanggal 31 Oktober 2021 sampai tanggal 30 Januari 2022. Tu secara independen. Ndak menghamburkan anggaran negara doh kalau peduli tu turun. Alhamdulillah banyak basimpati di jalan, restu leluhur, doa beliau-beliau yang orang-orang berniat baik. Ditambah lo berniat baik, salamaik ambo pulang pai ka Lampuang setelah perjalanan tigo bulan. Tu bantuaknyo, contohnyo legal standing namonyo kan tu. Legal standing. Jadi, salain manarimo jaik kabaya dan gaun panganten, ambo mangaleh ko lo. Sagalo pakaian fitness. Sagalo pakaian fitness. Ko kan Scotchlite, Scotchlite tu kan, ko bacahayo kalau malam ko. Baju kaus oblong. Tu melayani sablon lo bagai. Sablon kan. Tu sablon, melayani sablon. Ko lah, baju ko, ko lah limo tahun, setelah limo tahun, baru alhamdulillah, bafoto tu jo Pak Audi tu. Nampak sanak tu. Jo Pak Audi, alhamdulillah, basuo jo Mamak John Pandu, ma nyo foto Mamak John Pandu tu. Cubo screenshot dek sanak tu. Tu rombongan acara kami tu di Arosuka, guest house wakil bupati, Mamak John Pandu. Tu ambo, gaya ambo apo ado tu nyo. Kain saruang di lihia kan. Mamak John Pandu tu, nampak sanak tu. Tu Mamak John Pandu tu. Ko tim di Pasaman, isoma, dalam isoma. Ko ambo diundangnyo ko dek Mak Datuk Katumanggungan ko, ka hotel Nemeri kan, Nemersia, di Parak Jua ko. Mamak Tengku Irwansyah. Datuk Katumanggungan nampak sanak tu. Ko ambo ko. Itu sanak. Jadi begitulah sekilas kegiatan ambo. Kini ko lah tuo. Kini ko nyo tu, dulu ko, dulu ko. Ko ambo ko, jo Mamak Darudin Puni, jo Uncu Alwis Ilyas, di Pariaman kan. Di Pasaman bagai, Mamak Rajo Gadumbang tu kan, tu. Kan? Tu. Ko Mamak John Pandu. Lah duduak ambo di balakang tu mah, di rumah, di taman Mak John Pandu tu, ambo lah duduak balakang rumah baliau tu. Waktu itu. Silahkan dikunjungi channel YouTube Andi Khalifah Minang Wonosawi sesuai tanggal ambo kaliliang Sumbar tu. Sasudah itu tu, silahkan dikunjungi agak 10, agak limo konten terbaru. Tu, namonyo ko, agak 10 lo konten populer atau agak limo konten populer. Jadi mode itu sanak yo. Tu bukti ambo peduli. Dan ambo ka Padang tu, ka Padang. Mambawo ramuan batangeh jo alat bekam. Mode itu sanak. Ha, ko alat bekam ambo ko. Ko tu ramuan batangeh tu. Ha, ramuan batangeh, ko alat bekam ko. Ini kan kita buang alat bekam tu, ramuan batangeh. Tangeh ko vaksin kaluarnyo sanak, ndak mangalua darah kumuah, ndak mode orang ramuan kadar sudah malahian doh. Nah, lah batahun vaksin tu kaluarnyo tu mah. Nah, ko koleksi ambo sanak. Salain kami kaliliang di Indropuro kan. Ha. Ha, ko. Ha. Ko Mamak Rajo Gadumbang nan punyo ko. Kalau iko ko, ko mustika karambia tu. Ha. Ha, ko mustika karambia ko, batu langka ko. Ha. Ha, model tu ah. Itulah sekilas koleksi tu. Lah, terima kasih banyak, sanak. Selamat datang di Instagram Minangonesiawi. Ha, tu namonyo Minangonesiawi. Kalau kini ko akun Facebook ambo namonyo Rajo Sarapek Minangonesiawi. Ha, barajo ka mupakat. Ndak ambo ka barajo doh. Ha, tu ah. Jadi nomor HP plus WA kan lah sanak caliak sakilas tadi ya, screenshot, kalau ndak putar ulang dia. Joto ambo tadi tu lah, duo tu mah. Alah sanak yo, ambo pamit dulu. Tarimo kasih banyak lah berkunjung ka channel YouTube Andi Khalifah Minangonesiawi. Tarimo kasih lo mampir di akun Facebook. Tarimo kasih mampir di YouTube. Ha, macam tu lah. Di berbagai channel YouTube ambo lah. Tarimo kasih. Maaf lahir dan batin. Ha, jadi model tu jaleh sanak. Kini ko main adu garobak lai, kalau ka baraja, ka baraja jo awak, urang lah panuah jo paruiknyo, lah panuah jo tambiluannyo. Ha? Jadi caro urang lo zolim tu lai, jadian ambo kabau tu, jadian ambo garobak. Ha, jadi adu kabau mainnyo lai, adu garobak. Sanak mandorong ambo dari balakang garobak ko, ambo jadi garobaknyo. Ha, model tu. Sasudah itu tu baru awak baraja lai elok-elok. Dan itu tu ado anggaran awak dari Dinas Kebudayaan, Dinas Pariwisata, BPCB. Nan salamo ko awak ndak mau tahu, atau nyo kicuahnyo awak dek dunsanak awak tu kan. Ha, model tu. Jadi masiang-masiang ka nagari tu buek grup WA atau video callan jo ambo. Nomor WA ambo kan ado tu. Ha, video callan awak babarapo orang aparat Karapatan Adat Nagari nan garis kanan. Ha, nan awak adok iko garis kiri, mode kabau. Kabaunyo ko malajang kinyak kinyin. Maadok-i kabau tu jo kabau lo, awak adok lo, kalua lo kabau alih, tapi kalau ka baraja jo baru jadi kabau. Istilahnyo, kabau ko nyo tahu jo hukum, tahu nyo jo hukum adat, tahu hukum tata pamarintahan. Nyo pamain-mainannyo hukum ko. Nah, kalau ndak tahu hukum, tu masai awak dek nyo. Ambo bidang ambo tu. Ampek kosakata, adat, adab, budaya, agama. Ha, masiang-masiang kosakata tadi tu, metodologinyo dibahas sacaro sajarah, maknawi, hukum, manajemen, tata kelola adat dan budaya, serta agama. Ha, jadi kalau ambo dak usah tele-tele doh. Ha, jadi adu kabau, adu garobak sacaro pengetahuan pemahaman. Kalau nyo bataya-taya, ha, awak ambiak galanyo. Ha, barantilah lai, kecek ambo. Ateh namo ndak tahu, bialah kami maafan. Model itu. Jadi ulang-ulang lai ndak, kecek awak kan. Kalau ulang-ulang, ko sangsinyo ko, ko hukum tata pemerintah nan dilanggar, ko hukum adat nan dilanggar, kecek awak kan. Nyo karano ndak tahu tu. Nah, pokoknyo ko usulan ambo ko. Ha, bia jaleh ma nan limbago, ma nan matan, ma nan urek, ma nan batang sandi andiko. Nyo ndak batang kayu barang ko doh, batang kayu cuma ibarat, ibarat batang kayu. Ibarat tu nyo, nan barangnyo ndak batang kayu doh. Alah, jadi ndak bisa awak lanjutkan tu doh, niniak mamak ureknyo tampek apo, batang tampek basanda kamanakan. Manjadi batang kayu niniak mamak namo tu mah. Ha? Ciek lai ndak buliah lai digolomok sabutan niniak jo sabutan mamak doh. Kalau mamak, mamak sajo, mamak ko laki-laki. Kalau niniak padusi. Nah, jadi disabuik-sabuik jo niniak mamak, niniak kami tu mano? Nan nampak dek kami mamaknyo. Ha, baitu kecek kami muda-mudi. Lah, tarimo kasih banyak sanak, ambo ndak mancaliak wajah doh. Wajah ambo caliak se lah di konten nan lain. Atau di foto sabanta tu ah. Ha, lah, ambo pamit. Lah, permisi ambo dulu. Ambo sadang lembur. Nah, macam mana hari tu? Jam 3 kan? Lah. Tolong dibagian je lah, nan para YouTuber, selebgram, Facebooker, download aja video ambo tu, tu share dari konten, dari channel masing-masing, dari akun masing-masing. Nah, kalau di Facebook, share-an ka grup nan diikuti. WA, share ka grup nan diikuti. Kalau sebagai kreator, jadiannya lah sembarang buat judul ya. Nah, yang penting isi video sampai. Lah, terima kasih banyak, sanak.